Ginawad ang plaque of gratitude na ito sa opisina ng City Agriculture ng Iriga bilang isa sa mga katuwang ng Departamento de Agrikultura, Philippine Rice Research Institute, sa pag-iimplementa ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF Seed Program. Nagkaigwa ning Exit Conference and Appreciation Day ang PhilRice para sa Camarines Sur. Ang Iriga saro sa tinaonan ning apresasyon sa pag-implementar kan sa RCEF program seed component. Mula September 2019 hanggang December 2020, mahigit 11,000 bags ng certified seeds ang naipamahagi ng City Agri sa Irigeño farmers. Bali, parte po siya kang Rice Tarification Law, kung sain po, saro po sa programa po ngani itong RCEF. And saro sa component kay ito, bali apat ang component na ito, seed, mechanization, extension, tapos po sa assistance na. And ang seed component is under PhilRice, kaya po ang Iriga ang saro naging resipiente kang mga banhi kung nahiling mo po duman sa bagsakan, dakulon ang banhi na certified palay seeds. Kaya naman patuloy na hinihikayat ng City Agriculture Office ang mga magsasaka na magparehistro sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Ang RSBSA is very important dahil po ang gabos po na interventions and support po from the DA ay talagang ang magiging baseline is the RSBSA. Ang nag-full swing po ng RSBSA enrollment since 2019 is rice program. Nasa ano pa lang po kita, 80 percent po siguro ang naka-register pa. Ang corn po is nag-start pa lang po this year and also the high value crops. Magpapasalamat kami dahil awardee na naman ang agriculture. Congratulations to our department head, Janice Orsiga, and the entire staff and all those people behind the scene. Dai man yan ma-accomplish kung mayong mga nagtatarabang na mga tao. So congratulations for being one of the best performer sa pag-produce ng rice digdi po sa Bicol region. Abala rin ngayon ang opisina ng City Agri sa iba pang programa nila tulad na lamang ng Agri Urigan at pamimili ng lokal na produkto mula mismo sa mga magsasaka.